Muin, Muin, wen nemi't? By Bill Martin Jr. and Eric Carle. Muin, muin, wen nemi't? Muin, muin, wen nemi't? Nemi'k jipji'j etli-ankamit. Jipji'j, jipji'j, wen nemi't? Nemi'k takali'j etli-ankamit. Takali'j, takali'j, wen nemi't? Nemi'k te'sipow etli-ankamit. Te'sipow, te'sipow, wen nemi't? Nemi'k sqolj etli-ankamit. Sqolj, sqolj, wen nemi't? Nemi'k mia'wj etli-ankamit. Mia'wj, mia'wj, wen nemi't? Nemi'k l'mu'j etli-ankamit. L'mu'j, l'mu'j, wen nemi't? Nemi'k jijkluewj etli-ankamit. Jijkluewj, jijkluewj, wen nemi't? Nemi'k mime'j etli-ankamit. Mime'j, mime'j, wen nemi't? Nemi'k nuji-kina'muet etli-ankamit. Nuji-kina'muet, nuji-kina'muet, wen nemi't? Nemi'kik mijua'ji'jk etli-ankamijik. Mijua'ji'jk, mijua'ji'jk, wenik nemioqik? Nemi'kijik muin, jipji'j, takali'j, te'sipow, sqolj, mia'wj, l'mu'j, jijkluewj, mime'j, aqq nuji-kina'muet etli-ankamit.